Dang huri ki mata mai ya tinda, bata patua mangarangi yangu lukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pande tadi ana pulu nai Miri, malunda ta hamayangu. Dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga, Ama ba pamanggau la tamu nai Miri ma i Miri Yehu Karitu. Mamonungu kau la rehina yiana Miri, mata arua, kau papuru arungga ma na Ngahu Matua mu la eti la kanandi ma, kanadu buhangu manyaka la patingru la pulu piaku la panaungu. Lutundaki pera mau manu aru kama Miri, la tamu nai Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga. Amin. Angu mbuhangu, na puna padiha nda la rehina yiana, welingu la mbuku Wasiat, na pingina, Wua Parama Nama Hamu, mapandengi Yakobu, la kawuku 3, la mata 17 lupa la mata 18. Na pamanginji runda, yadu yaka la mata 17 na nama wana: Taka na tau na maningu mangganangu na mapaweli ditangu, la kawuwungana na yahangu, hala na mbuhangu papiaku, na hamu la panggolu, dangu na ngalangu mahamu la parai, la parukuna. Nyuna nda na li papa ndangu, nda na kapilandu. Angu mbuhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La tumbuna na Corona la rehi na malapahu, palarangu ya na tau la palaku pawianangu, ngudu la uma. Taka ninya na hau atu, na tau kawini na mapatumbu parama la uma. Mamatu parama. Pamulana nya pingi ai, mamatu pingi ai papamulana. Pamulana nya pingi ai pangangu wuana. Rihi maka padalu, hapa yiaha ba da rihi mbuhanguna pangangu wua pau. Da rihi dangu maka da pau da papamulana. Angu mbuhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nda uku monu ya la eti. Bunda pada da papamulana, lupangu ka da ngalangu pawua wua da mahamu la rehina. Beri hamatuna na hareti pingi ai mawua. I Alanda, i Miri Alanda, uku rinjungu nanya na panjaruna, kana ngalangu la patubuana. Yadu yaka da wua lurina la kuli la parama nama hamu. Angu mbuhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pulu nai Miri na padiha nda la rehina yiana, yaya na kuhina kata ngalangu patua luri na mahamu, yaka ta mangunya na pangadangu na mapaweli ditangu lai Ala. Na pangadangu na mapaweli ditangu ndia na pahama a dangu na pangadangu pinu tana. Na pangadangu na mapaweli ditangu, yaya na luri manjaku, na maja eti, na luri tuturu, na mila eti, ndia na haka papa a, nda na kapilandu. Taka na pangadangu pinu tana, yayaka na luri kapihi, luri kanandinya na nduma wikina, patumbuya na pakanyau ruangu dangu na huri kanandingu akatu. Angu mbuhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Beri panjaru nai Miri Ala, lupangu mabadi, bata pamukarungu la pamangunya na pangadangu na mapaweli ditangu lai Miri Ala. Na pingu pangadangu na mapaweli ditangu, yadu yaka na mangalangu la pakapipiha da eti kanandingunda, hi peku ngalangunda la patua lurinda na mahamu. Bata luri manjaku, bana manjaku na luri papuingunda, hapa dua angunda. Amin. Malunda ta hamayangu. Makabeli pamalangu ringgau Miri, kanadu hala manyaka la patingru na pulu piaku li panaungu, mata arua, na pulu na kurongu ma la rehina yiana, na makapipi karama nuka ma la anda luri ma, la luri pawai ma. Mamonungu kau Miri, ambu puli arungga ma la lapa lapa miaha la anda luri ma, mata wa na Ngahu Matua mu na maninya manu la eti ma, la kanandi ma. La tamu nai Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau dou Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga. Amin. Angu mbuhangu, puputunu na padiha nda la rehina yiana. Ambu marua badu la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padiha nda la rehina yiana la angu mbuhanda, bunda badaka na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, bata marenga pandulangu la dalu, bata bua baru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.